«Кванториум» челядьлӧн технопарк бара на чукӧртіс республика пасьталаысь енбиа ныв-зонмӧс. 70 велӧдчысь ордйысисны техническӧй моделированиеӧн. Том конструкторъяс петкӧдлісны сям нёль тшупӧдын. Висьталас Анастасия Михайлова. Тюръялісны, кывтісны да лэбалісны. Позьӧ чайтны, мый кытчӧкӧ ветлісны-мунісны, но абу. Тадзи мунӧны начальнӧй техническӧй моделируйтӧм кузя ордйысьӧмъяс. Челядь петкӧдлісны судо-, авиа- да автоконструируйтӧмын тӧдӧмлунъяс. Бӧрйисны конкурсантъясӧс регионса этап кежлӧ некымын тӧлысь сайын. Сюда, на республику, попадает не просто кто угодно, а уже... Татчӧ веськалӧны найӧ, кодъяс коркӧ ордйысьлісны нин. Найӧ кужӧны чертитчыны, артавны, вундавны лобзикӧн, шыльӧдны наждачкаӧн, вӧдитчыны канцелярскӧй пуртӧн. Том техникъяслы быть колӧ кужны лыддьыны чертёж, сытӧг задание он вӧч. Участникъяслы сетӧны схема да колана материалъяс. 45 минутӧн вӧчӧны модель да видлалӧны, кыдзи уджалӧ. И кымын ылӧджык да ӧдйӧджык мунас, сымын унджык балл сетасны конструкторлы. Везение и удача тоже не помешают, потому что на попытках, например... Сетӧны нёльысь видлыны, модель вермас лӧсьыда мунны, но 5 минут мысти вермас кытчӧкӧ кежны, мыйкӧ ковтӧмтор вӧчны. Мойвиӧмыс овлӧ жӧ. Ордйысьӧны 7–11 арӧсаяс. Коля Хвостиков сӧмын некымын тӧлысь сайын на босьтчис модельяс вӧчавны. Сложно было. Сьӧкыд вӧлі самолёт вӧчны, ставсӧ колӧ кужӧмӧн чертитны да вундавны, медым самолёт кажитчис. Традиция серти ордйысьӧны торйӧн-торйӧн. Таво медводдзаысь командаясӧн. Шусьӧ «Мастерская машина Голдберга». Ставӧн аддзывлім роликъяс, кӧні машина пӧлыньтӧ домино да артмӧ цепнӧй реакция. Тані сэтшӧм кодь жӧ. Вит ичӧтик механизмысь колӧ чукӧртны ӧти ыджыдӧс. Соревнования по начальному техническому моделированию в нашей республике являются единственными. Начальнӧй техническӧй моделируйтӧм кузя ордйысьӧмыс миян республикаын дзик ӧтка. Жаль, мый омӧля сӧвмӧ, кӧть татшӧм ордйысьӧмыс вайӧ челядьлы ыджыд вермӧмъяс. Найӧ вермӧны петкӧдлыны ассьыныс енбиалунсӧ. Модельяс уджӧ лэдзӧм бӧрын участникъяслы сетӧны ӧткодь баллъяс. Таво мытшӧдсӧ разисны. Практика кындзи проверяйтӧны теория серти тӧдӧмлунъяс. Та вӧсна вермысьӧс бӧрйыны лои кокниджык. Анастасия Михайлова, Мария Дымова, «Юрган» телеканал.